Can petu Pathian min thangṭhat si ko seh. Zarh hmaisa, hmaisa lei kha Atlanta kan khawm i kan ni. Cun kan dung zarh kha Battle Creek ah kan nuam nasa. Zarh hmaisa kha Atlanta i Chin Baptist pawl kha Southern Baptist i an zomnak anmahte inn dang an thlei kan ti ke cu. I tu hlan kha cu anmah i kilvennak hnuai an um i tu cu anmahte ding sang thei ah an ding i cumi ah kan va telpi. Cun kan dung zarh kha Battle Creek First Baptist Church ah Pathian thangṭhat tlangnak kan nei, kan nuam zet i nubu pawl kha pual a si nain nubu lo kan tam deuh i kan zate nubu ah kan cang thluh i kan nuam nasa, Kawl ṭong tla kan ṭong i, cun ṭong dangdang tla kan hung ṭong cul ci. Rawl thaw zet i Battle Creek hrimhrim cu puai le thil ti um pang le cu hrelh hrimhrim lo, rawl an thaw tuk thei tuk i. Cu a rawl i ding hman, rawl i hman gospel zawh tlak si kan ti rero i. Cun ah lungawi mang ngai. Kha thlarau lam ah tisa lam khal ah kan tlai zet i anmah khal an lungawi zet. Tawkah kawhhran vai awknak le pal tlak kawinak khan lungawi thu an sim rero i. Pathian lam an hruai zet tui zarh khal. Tu cu mino pawl hi Grand Rapids ah fangṭha sim le pawlkom awknak nei in cuan mang i mino nubu gospel team an feh zo, tu cu paho tang kan ti. Tu cu CBC feh kha paho gospel team ah kan ruat ding maw si kan ti rero tu. Kan kawhhran vak suak thei in hmun dang ah ke kal thei ding hi Pathian zaangfahnak kan co ruangah a si. Hiti vek i kawhhran sung lenglam ah feh thei ding hmun i kan din hi lungawinak ngaingai si timi thuhmaihruai ka run sim duh i. Cun tuisun hi Mission Sunday si, kawhhran in hitawk i kanmah USA ram sung lawng si hmanh si loin Kawlram sung tiangah rongbawl thei in kawhhran church planting ah khan missionary ti mimal va thlah men si loin church planting ministry an ti kawhhran din dingin rongbawlnak khan ke kan kal reronak la Pathian in thluasuah pe zet i lungawinak ngaingai si. Cun tuisun ah Mission Day si nain Mission Day ah khi missionary thlah lampang kha kan sim ṭheu nain tuisun cu ka thinlung ka thlacamnak a langmi missionary thlah timi hi zumtu pawl in kan hman tampi cu, kei cu kawhhran in, thawhlawm ka pe, kawhhran in missionary an thlah zo i, a si lo le keimah in missionary ka cawm i a simi cu kei ka ṭuanvo cem zo timi hi ruahnak kan nei ṭheu. Cun kan biaknak ah hin, kan nitin nunnak ah hin hi biakinn ah kan khawm a ṭheu i, thawhlawm kan pe, kan tlung kan feh, kan tlung kan feh, khami kha a tawk cia kan ruat ṭheu. Cutikah cumi hnakin Isaiah 58 Israel pawl hnenah Isaiah, prophet Isaiah rak simi Pathian sim aw ti, ring zetin au aw ti. Cu hmanah sim menmen si loin Bawipa in ring zetin au uh, nan aw neih patawp in au ti. Khi Lailam i rawl i ding kan kawh awk vek le tlang au vek, meisa, meisa ralring uh ti a au vek rori khin hi au aw ti a rak simi. Cumi kha tuisun ah kan rak khawm ning a duh. Ziangahtile tui kan ram hi kan zoh sulen tui kum 100 kan si zo i Christian kan sinak hi kan tradition kan ti kan nunphung hin, Christian hi kan nunphung vek a cang i cutikah nu le pa kawhhran si zo ta cun Christian si zo cun Christian vek kan rak nung i cutikah rongbawlnak keimah rori hi missionary, a living testimony, a nungmi cakuat ka si timi Khrih i palai taktak nun hi kan thlauthla i leitlun biaknak vekin voi tampi kan feh ruangah tuisun himi hi kan ruat khawm ding tiah thlacamnak thawn ka rak timtuahmi a si. Cutikah kan ram dinhmun kan zoh sulen kan sim ṭheu vekin kan pu kan pa rirai bia pawl dinhmun hman kan tluk lonak tampi um. Khrihfa tiah pawl, piangthar tiah pawl, piangthar lo ti sasau buli, misuthat ngam ṭiaṭia tampi kan um. Sihmanhsehla kan pu le kan pa zuri sabah pawl tluk hman tluk lonak tampi kan nei. Cumi kha lakah tu ah tawkah Isaiah i rak simi, Isaiah 58 a rak simi, rawl an ul i biaknak an tuah i thlacamnak an tuah. Anmah le anmah cun Pathian keimah kan bia ringring si tiah an rak ruat aw. Sihmanhsehla Pathian i cohlan lo ruangah an nunnak phunhrun awknak an nei, an nunnak Pathian kan hnenah um lo tiah an ruat i. Cumi pawl hi tuisun ah kan zoh tlang dingah Pathian hnenah thlacamnak thawn kan dil hmaisa pei, thlacam a si. Bawipa kan Pathian, tuisun ah na fale unau za hi Mission Day colhni tla hmang tlang i, rongbawlnak khalah Bawipa hi kawhhran na hmang i lam an hruai ti kan thei, lungawi kan sim. Tuisun khalah Thlarau Thianghlim kan hnenah um in nangin thu in sim ding ti khal kan ruahsan ruang lungawi kan sim. Bawipa Thlarau Thianghlim, nangin tuisun ah thu in sim awla hi leitlun ah na fale pawl na rundammi pawl hi leitlun mi vek ke nung lo i a tak i kan zaten a nungmi cakuat kan umnak kan inn sang le kan kawhhran le kan khua kan innhnen lakah seh kan phun le hnam kan sung le khat karlak khalah a nungmi cakuat Khrih palai ṭha si dingin Bawipa na tirhmi na kawhmi a hrante na lak hranmi le nangmah na kaihhruaimi nun a tak i kan neih theinak dingah na thu in sim sal aw tiah Khrih min bawmnak dil thla kan cam, kan Pa kan Pathian. Amen. Hi lai nih himi Isaiah hi i thu rak sim tikah BC 500 hrawng, 700 hrawng le, 700 le 800 karlak hrawng a rak si. Cimiah Israel pawl cun biaknak zaten an nei, hi dah Baibal ka run siar hmaisa ding. Cimiah cun biaknak punghman tein an nei, biaknak raithawinak an tuah, rawl ulhnak an tuah, biaknak i a tuah ding timi hmuahhmuah kha an tuah ṭheh. Cakhanah Isaiah bung 58 ah, Bawipa in ring zet in au uh, nan aw neih patawp in au uh, Israel ka minung pawl kha an sual zia sim uh. Nitin te in bia i ka dan thlun ah le a dikmi tuah ah an ruat aw ti. Anmah le mah an ruah dan cun Pathian hmaiah thil dik tuah in an ruat aw ti. Anmah thluasuah dingah le dan ṭha pe dingah in dil si ti. Pathian in anmah thluasuah dingah in dil ti. Na ka kan vivo ding i Bawipa in an hnenah, a man tein ka ti ahcun rawl ulhnak cu nanmah i duhmi hawlnak ah le nan a ṭuantu pawl hremnak ah nan hmang a si. Mi thi hna i suahter nan ṭih lo. Nan sual i nan to aw. Hi bangtuk nan rawl ulhnak ruangah nan thlacamnak ka ngai ding maw si nan ruat. Rawl nan ulh tikah zonzaih nan pe aw. Hrampi kung bangin nan lu cu nan kun, nan ihnak ah buri puan le vutcam nan phah. Cumi maw rawl ka ul nan ti. Cumi parah ka lung a awi ding nan ruat maw si? Hiti zoh ahcun rawl an ul i, an hnipuan khal kha buri pha an sin, vutcam parah an ik. Hnipuan ṭha te hman an hruh lo. An mithmai khal kha sia ṭheh. An i rawng in an cau, an ngui zet, an cau zet. Biaknak lam ahcun, oh, sa khuami zet. A mi fel zet, rawl a ul ringring si, ti bing kha an si. Sihmanhsehlaw cu pawl cu ka lung awi ding nan ruat maw si, tiah a ti. Ka van siar sunzom ding. Kei i ka duhmi rawl ulhnak cu hi bangtuk a si. Thir cikcin bang i nan mihremnak le kawn vek i mi a delhtu a hmaan lomi mi nan tuahnak pawl hi hlawn ṭheh uhla, nan hremmi pawl hi luat thlang hai seh. Nan tirawl cu rilrawngmi thawn ṭawm aw uhla, nan inn tla, inn nei lomi fara hrangah ong uh. Hnipuan hruk ding nei lomi hnenah hnipuan pek uhla, nan sungkhat bawm ding tla, el hlah uh. Cutikah ka tleunak cu nan parah zinglam nisuah bangin a tlang ding i nan hma tla cu zamrang zetin a dam ding. Nan hnenah ka um ringring ding i ka lo run ding. Nan hnen i ka um ruangah nan him ding. Thla nan cam tikah ka lo let ding i in kawh tikah ka lo sawn ding. Mi nan hremnak i hi nan hlawn ṭheh i mi nan hmuhsuamnak le nan ṭong tla, ṭhalo pawl tla nan cemter lawng si loin rilrawngmi an pum nan puarter i mi tlasam pawl an ṭulmi nan pek a si ahcun a lo khuhtu khuathimnak hi sun ni tleu ah a cang ding. Cule ka lo hruai ringring ding i leilung tlun i thil ṭha in ka lo kimter ding, ka lo damter ding i ka lo cakter ding. Tidai tam zetmi hmuan bangtuk nan si ding. A kang dah lomi ticawng bangtuk nan si ding. A siat ṭhehmi le hnawmpen i a cang zomi cu nan minung pawl in a hramhlun parah an sak sal ding a si. A kiak ciami remsaltu le siat ṭheh zomi inn pawl a sak saltu tiah cin ringring nan si ding tiah a ti. Pathian Thianghlim kan siarmi kan zate thar thluasuah pek saram seh. Tuihsun ah thutlangpi ka hman duhmi cu remṭhatu, a siat zomi remṭhatu ti a si. Cun atu i kan society kan zoh sule, kan miphun thuanthu kan zoh sule, kan sim zo vekin, Bible sungah himi hi hnuah hin Isaiah a rak simmi hi an duh lo i an sual sunzom ruangah Syrian pawl in sal ah an rak kai Israel pawl hi. Kan san thuanthu kan zoh sile kan nih hrawng ah cun America thlen hi thluasuah kan ruat san. Bible sungah cun ramdang ah a tlanmi refugee hi thluasuah tiah khui hmanh a um dah lo. An sedom pawl Pathian i hremnak ruang a si. Curuangah ziang ruangah kan ram ah tu vek hi ṭhansonak hi a um lo. Kan ram ah ziang ruangah hnangam tein kan um thei lo. Kan ram ah ziang ruangah lennak ṭhatnak hi a thleng lo. Ziang ruangah kan khuapi, kan pu, kan pai roram cu a siat ṭheh i hmundang ah kan tlan ṭheh. Himi hi kanmah i khat lam ah cun Kawl pawl kan puh mawh men thei. Pathian fate pawl in kanmah in ṭuanvo kan nei. Kan miphun tuah ṭha ding kanmah in ṭuanvo kan nei. Kanmah innsang tuah ṭha ding kanmah in ṭuanvo kan nei. Kan hrinhnam tuah ṭha ding in kanmah in kan thuanthu kanmah in ṭuan liang par a ummi si. Curuangah Pathian a zumtu hi hitawk ah a simmi cu Bible fiangte a simmi kan hmuhmi cu Pathian a zumtu, Pathian ka pa ti a ko ngamtu, Pathian fate hna leitlun a khuitawk kam kha sile, kanmah i nunnak, lungawi diriamnak kan nei lo sile, zohman puhmawh ding kan nei lo. Kawl pawl le Satan puhmawh ding kan nei lo. Kanmah i nunnak lawng si. Kan innsungsang i Pathian thlarau um lo kan ti le, kan nupi pasal maw, kan fate puhmawh ding zohman kan nei lo. Keimah ka si. Kan kawhhran sungin thlarau a um lo ti kan vui kan hrami kan phunzai sile zohman puhmawh ding ka le a ṭongtu sawn kha si. Leitlun ah America ram ah thlarau a um lo ti kan phunzai hna cu kanmah sawn i Bawipa keimah hin a ko mi si thlau ti ding sawn hi si. Cuah cun a remṭhatu tui kan thuanthu kan zoh sile rel ding um lo. Laimi thuanthu kan zoh sile a bik ding Falam mi pawl kan phunzainak pawl nan thei thluh ding. Muansak muanthlang an relsiat awknak, holal an relsiatnak, sung le khat hri le hnam an huat awknak, sung le khat u le nau hman pawl kong a thei lo umnak, kawhhran le kawhhran rem awk lonak, cu pawl hmuahhmuah kha hi Isaiah a san lai ah Israel pawl lakah rak ummi vekin Phunzainak, puantamnak, to awknak, relsiatnak, thangsiat awknak hi a khat in a khat. Sihmanhsehlaw biakinn ah cun an tuah kel tein an tuah nain Pathian cu pawl cu cohlang lo. Cuah tuihsun ah hi dawh Bible sung kan hmuhmi kannih teh ziang in zirh duh san, kanmah hi a nungmi innsungsang tuahṭhatu, remṭhatu, kan miphun thuanthu, kan innsungsang le kan kawhhran, kan ram le hi leitlun pumpi tiang Pathian in hmang duh a si ti ruahsannak thawn kan zoh lio ding. Pakhat hnu pakhat in hi dawh Bible sung a nganmi kan vun zoh ding. A cang 1-nak ah cun an sual zia hi au in au aw ti. Pathian bia anmah lam ah cun an ruat aw nain a ti. Dan thlun ah an ruat aw ti. Pathian bia a nungmi zumtu ah an ruat aw ti. Anmah lam ah cu dan thlun ah an ruat aw ti. A dikmi tuah an ruat aw ti. Dik zetin an ruat aw i an theih lomi an thei lo. An theih lomi theitheinak khal an nei lo. Mi ṭhalo kan si, Pathian in ziatin in hmu ti theitheinak khal an nei lo. Cumi dinhmun ah cun an ding. Kan Laimi society, kanmah kawhhran sung lawng ka simmi si lo. Kan Laimi society zoh law, ziang ruang khal le kan pastor, pastor remawk lonak, huat awknak a suak ṭheh. Ziang ruang innsungsang khat, sang khat, hrin le hnam pakhat le pakhat kan remawk lonak, zumtu Pathian fate ti si ti. Cumi cu Pathian thlarau i Pathian i a duh dan, in fial dan men kan nun lo ruang a si. Kan biaknak pawl kha rawl ulnak kan tuam a, kawhhran tinten rawl ulnak tuam a tuah e, thlacam a cam e, peknak pek a pe e. A sian ziang ruang kan ram ah hin khai thluasuahnak si lo, an sia kan ram ah thlennak, sui remawk lonak, pakhat le pakhat dodalnak pawl ziang ruang a suahnak. Cumi pawl hmuahhmuah hi tawk ah Israel pawl san lai hna rak thlengmi si. Dan ṭha pe ding, mi ding zet ve an ruat aw ti anmah le mah cu. Tuihsun ah hin kanmah le mah zo sual tawh sila, na sual lo ti sila cu, sabul tei deng aw ngam kan um men thei. Na biaknak hi dik lo tiah sila. Sihmanhsehlaw Pathian hmai ah tangdor tein Pathian thu a simi sawn ziang a si timi tawk ah Isaiah sung a simi ve kan vun zoh sal ding. Hinah a simi cu ziang a ti bet ti le cu, leitlun ah kan zumhnak cu ziangtin hna a dik a si ti kan theih te. An rawl ulnak a dik lomi pawl cu hmaisa ka vun sim ta sile, anmah i duhmi tuahnak ah an hmang a ti. Biaknak hi, rawl ulnak cu mah i duhmi tuahnak ah an hmang a ti. Ziangtin nan theithiam ke, nan theithiam ah cumi cu sim duh san. An duhmi cu an pumpuar ding cu duhpum rawl i, rawl i lo cu zosia duh ding si lo. Khai rawl ulnak i rilrawng i um kha zohmanh an duh lo. Fial aw hramhram sila fial awk thei kan um lo ding. Rawl i lo kham sila nan duh lo ding. Sihmanhsehlaw khai rawl ul kha anmah i duhnak tuahnak an hmang a ti. Cuvek thotho in peknak kan tuahmi le biaknak kan tuahmi hmuahhmuah kanmah i duhnak ah a cang thei. Kawhhran upa kan ṭuannak, pastor kan ṭuannak, kanmah i duhnak tuah a rak cang thei. Rawl kan ul, thla kan cammi kanmah i duhnak tuahnak a rak cang thei. Cumi cu sakhua mi ṭha kan sinak ah a pawl lang i biaknak fangfang i nunnak kha a simmi si. Cumi cu Pathian in a duh lomi si kha. Cunah a ti, hnaṭuantu pawl hremnak ah nan hmang a ti. Kannih cu kan hnaṭuantu pawl luktama kan nei lo, company employer le kan si lo, hremnak kan nei thei lo. A sian voi tampi mi kan hrem ṭheu. Kan khuaruahnak in kanmah lam ah cu mi ṭha kan ti tikah misual kan hmu le kanmah kha kan relsia i ningzak ko kan tuah ṭheu. Nan tuah dah maw? Nan innsungsang ah a santlai lo mi, kan ka i sin a suak mi rori in, de thang, na ka sungah mi thah theinak um a ti. Cun tulai meithal in kap a lo. Meithal in cu khi Regency hman hi sin na kap ban lo. Na ka in cu Asia ram i Laitlang khuate berak ta kha na kap ban cu. Meithal hnak na ka hi a ṭihnung sawn. Thihnak le nunnak turum si ti. Cun a si mi nan that a ti, mi thisen suak kha nan poi ti lo ti. Cun Mirang film ziang ti ti le, rukru pawl in mi thil neih mi an lai. Asinain mi relsiat hmang pawl in mi hminṭhatnak kha an ruksak an. Kan tuah ringring mi si Laimi pawl in. Zoh hnik law. Cumi cu ziang a ti hna in, mi nan hrem a ti. Thil sual a tuahtu kha biakinn a rak kai nawn lo dingin, asilole thil a tipalh mi pang pawl le santlai lo pawl kha ningzak ko nan tuah thlu i Pathian hmai a rak thei nawn lo ding sang kha nan kham thlu ti thawi hmang aw, tuisan. Kan dinhmun kan zoh sal. Cun zumtu unau pawl in leitlun ah kan kiangkap ah minung santlai lo mi, kanmah hnakih a sual deuh mi, a tlosimi, a thlarau lo deuh mi kan hmuh tikah, ziangtin Jesuh Khrih lungput le Pathian thlarau luak khan kan si ahcun, aw Pathian, keimah hrangah, keimah hmangin ziang na tuah duhmi. Kei cu, cuvek i tlu si lo dingin Bawi na zaangfahnak i co ti rawh ka lung a awi ti tangdornak sinsin nunnak kha kan neih sawn ding si. Sihmanhsehlaw Israel pawl cun rawl an ul i thla an cam tikah cun, kha kha anmah lamah cun mi ṭha an ruat aw i midang kha hremnak ah an hmang sinsin a ti. Cun ziang a sim deuh ti le, thihnak suah an ṭih lo ti, an sual aw i an to aw. Sual awknak, to awknak. Cu rawl ulnak kan tuahmi, biaknak kan tuahmi hmuahhmuah biakinn sungah ṭha zet ve kan nuan ah khualak ah kan sumdawnnak ah maw, hnaṭuannak, mi kan to aw, kan ik si aw, kan rem aw lo tikah cun kan biaknak hmuahhmuah kha cu a lak men si. Cun James sungah ziang a ti ti le, biaknak lamah ka taima zet tiah a ruat aw nain a ṭongkam ah a khon a kai hre maw thei lo, kilhim thei lotu cu a tuahmi hmuahhmuah cu thuphan lolak, amah le amah bum aw men a si. Zumtu unau pawl, tuisun ah kan challenge ning zuam a si. Kawhhran zumtu, kawhhran upa, nubu, mino, zumtu pakhat in ka piangthartu pawl cun ka biakinn sungah ziang vek thu kan sim ah kan auk le kan ka kan control thei lo si le thuphan lolak men a si, Bible in si. Cun hi tawk ah citi an to aw, an rem aw lo. Rawl ul thlacamnak cu Pathian i sang ding tiah an ruat aw ti. Tucun kan zaten kan biakinn i minung pakhat ra sehla, kawhhran pakhat in, hei, thuphan lolo men, nan biaknak kha thuphan sin ti sehla, kan zaten kan thinheng thlo ding ka si. Kanmah in nautat si kan ti ding. Rawl ul nan harsatnak nan pe aw ti, nanmah lam nan harsa lakmen ti, riahsiatnak an langter ti, mi hmai ah sakhuami vek i lang duhnak men nan tuahmi si. Buri puan nan sin, cuvek lenglam tuahnak par i Pathian lung awi dingah maw nan ruat. Cu tisun ah hi Israel pawl hnenah Jesuh a rat tikah Jesuh Khrih in nasaten a rak demmi, a rak mawhsiatmi cu pawnlang sakhuanak, sunglam dun tel lo i pawnlang sakhuanak hi nasaten Pathian in Jesuh a rak huat tukmi si. Cun hi biaknak timi kan, hi biakinn sungah kan tuahmi si lo timi nasate in sim duhmi si. Biakinn sungah ziang kan tuah i, biakinn sungah thawhlawm ziang kan pe, thla kan cami, ziang kan tuah timi si lo. Na biaknak diktak cu ziang a si ti le, James 1:27, biaknak diktak sawn cu ziang a si timi tawh an sim ko an siar ta. Pathian kan Pa i a tak le a thiangmi biaknak i a ruahmi cu farah zonzai le nuhmei ah an harsatnak le an tuarnak ah ṭha tein kilkhawi le khawvel sualnak sung i buahcih ter aw lo dingin mah le mah fingkhawi awk kha a si. Nan ruat dah maw cumi? Kan biaknak diktak hi ziang a si. Biakinn sungah ziang kan tuah timi a si lo. Biaknak diktak cu a ti. Hi nan. Farah zonzai le nuhmei an harsatnak, an tuarnak bomboi sawn kha si. Cumi leitlun Khristian, Khrihfa pawl in tampi kan feh sualpinak cu biaknak hi leitlun sakhuanak vek biakinn sung i tuahmi a kan ruat ṭheu. Tuisun ah farah zonzai kan timi zo pawl an si. Thlarau lamah farah zonzai cu zo a si. Thlarau lamah farah zonzai timi cu zo pawl an si ding. Tuah thawnginn sungah tlami tla tampi an lei. America ram million hi thawng tlan. Rawl ei ding nei lo homeless tla tampi an. Laimi dinhmun a harsa na. Laimi pawl in cu, leitlun minung pawl in mi ṭha million pawl rawl do cu olte. San rawl ei ding nei lo pa. Thlarau lamah a tu simi hrangah thla poi zia thla kan cami kan neinak ziang kan pe. Cu Bawi Jesuh ziang a sim ti le. Rawl ulnak diktak, biaknak diktak cu ziang si ti Bawi Jesuh na sim ti. Mathai 25 ah kan sim ringri. Ka rat tikah a ti, ka rilrawn tikah ei ding in pek, ka ti hal tikah in ding in pek, mikhual ka si tikah in tlunter, nan inn ah in tlunter, hnipuan ka neih lo tikah hnipuan in pek ding. Ka nat lai ah in tuamhlawm, thawng ka tlak lai in veh ding. Tuisun ah kan kohhran sungah thawngtla kan nei maw, nan veh zo ka thei lo. Kan kohhran ah thawngtla an, thawngtlak ti cu a ding a fel tuk i thawngtlak ti um lo. Amah mawh si kan ti thei lo. Thawngtla leitlun ah a ding tuk hi pa cu thawngtlak mi nan thei lo. Hi pa cu a ding tuk aw tiang. Cu pawl la kha va veh aw an ti maw? Si lo. Thawngtlak ti cu ceu ah upadi dai ve kan himi hi a mawh a si an timi kha thawngtla si. Kannih cu silawn zumtu tampi cu khai thawngtla sawn kha kan rel rero i kam khat fang khat man bawm lomi kan rel rero lai. Bawi Jesuh lungput thawn cun lei le van kan hlau. Kan rawl ul thlacamnak muam a si phan lo lak kan men si. Missionary kan thlahmi muam a si kanmai nunnak kha kanmah le mah bumawknak men a cang si. Zumtu unau pawl tisun ah Bible a simmi zumnak nung a timi Pathian biak rawl ulnak diktak cu hi. Hinah Bible a sim le Isaiah a simmi kan va zoh sal le Pathian in rawl ulnak ding a timi cu a ti. Bungcar unah kei ka duhmi rawl ulnak cu hi bangtuk a si. Thir cikcin bangih mi nan hremnak le kawn vek i mi a delhtu a man loin mi nan tuahnak pawl hi hlawn ṭheh uhla nan hremmi pawl luat thlang a si. Tuisun unau pawl, kei zohman ka hrem lo pi nan ti men thei. Zohman hmuh ka hmuhsuam lo pi nan ti men thei. Nan thinlung sung ihsin misual a si ti nautatmi nan nei lai maw? Nan thinlung thei ihsin a mawh a si ti ngaidam thei lomi minung pakhat tal nan nei maw? Nanmah thawi a pehpar minung pakhat. Nan ka ihsin cu pa cu nu cu misual a si ti thangsiat rero mi nan nei lai maw? Cumi cu nan hrem rero thawi bang maw si? Kan nunah nan hremmi kha thlau a ti. Nanmah thinlung sung ihsin, nan kohhran member sung si thei, kohhran member lenglam mi si thei, khi khualeng mi si thei, Kawlram sung si men thei. Cumi nan thinlung sung ihsin mi hremmi, zoh naumi, niamtermi, nautatmi kan nei. Cun leitlun ah misual mi ṭhalo, nan hmu ringring, tui misual na timi pawl kan um nawn lo kha, misual an um thotho ding. Nangmah thinlung kha ziangvek na nei ti langter ding, thanglo awktu ding men si kha mi kha. Tui thawngtla million hleihni um lo kha, million li man thawngtla thotho ding. Tui misual ti na relsiat rero mi kha um lo se midang thotho ding. Cutia nangmai thinlung kha Pathian ih thinlung vek na nei maw? Jesuh Khrih thinlung vek, zaangfah lainatnak, bawm duhnak, rawngbawl duhnak, thlacamsaknak na nei maw timi Pathian lo san rero sawn si. Cun kanmah thinlung zumtu unau pawl cun hi leitlun ah mi pakhat Pathian hman kan si theinak dingah cun kan thinlung hrimhrim ngaidam thei lomi kan neimi par ah cun kha kanmai khen san nan kan thlarau siattu sawn si. Kanmai thinlung si huatmi kan nei, kanmai thinlung sin mi nautatmi kan nei sawn, thleidanmi kan nei sawn cun. Cun hitawk ih Isaiah pawl in a simmi cu nan hremmi pawl kha luatter uh ti. Kannih cu kan lakah zuri sabah le thil tisual pang an um le um ngam lo ding ko kan tuah. Kan fale pawl in thil an tisual sele thin nuam lo rawl ei hman thaw lo ding khawpin mithmai sia in kan zoh ṭheu. Kan kiangkap ah zuri sabah deuh an um sele kan lakah um ngam lo ding hman in kan tuah ṭheu. Nannih zoh cia nan tuah ti ka lo thei lo. Leitlun minung pawl le sakhuami pawl an tuah ṭheu mi. Cun kan kiangkap mino pawl lakah a sile zuri sabah deuh le a khawm thei lo an um sele ka u ka nau si a khawm thei lo Satan thang sung si ziangti kan hnuk suak ding ti kan dinhmun kan thil an put ding sawn si Bawipa Pathian thla kan cam ding. Cumi si rawl ulhnak diktak, biaknak diktak pa Pathian in a duh sawn mi farah zonzai thlarau lamah a farah mi amahte ding suak thei lo mi sawn kan bawm sawn ding kha Bawipa ih duh mi si. Umnak nei lo mi, rawl ei ding nei lo, rawl nan pek ding a ti. Rawl ei ding nei lo, rawl pek le, umnak ding nei lo, umnak pek a ti. Laimi cu mi khual ci kan ṭhapa mi. Asinain kanmai theih thiam lo mi inn sung ih riahter cu kan harsat zia ka zing. Malaysia ra thleng thar minung pali thla thum sung kan inn ah an tin a am a sin ti hrek ka tin. A am a sin ka ti ve nan tuah le cu mi a bang an ti. A cu ka porhawknak ka simmi si lo. Tua America ram sung khal ah tuikum tla cu ka ruat rero. Thanksgiving maw, Christmas maw, homeless pawl tla kan mino pawl, Mirang ṭong thiam tete tal va feh sehla lakah thawngṭha va sim sehla. Kan zate kawhhran pawl rawl kan khong khawm ding ih. Homeless pawl hnenah hmel dang, hmel thar, foreigner tla an hmuh sele cu an thinlung tampi Pathian hna ṭuan thei tiah kan dung kan rel rero Mirang nu thawn. Ziangtin hnak kan ram ah America ram rori hi tluk ih ram lian hmanh ah homeless inn le lo nei lo thlatang khuasik ah Indiana sa cu minung ziang an thi ringring kum tinte an khuasik tuk ih lilawn hnuai ti vek mi hnuai vek an riak ṭheu garage parking ti vek khin. Cun, cuvek dinhmun in, cun Laitlang khal ah sile kanmah in, mi farah zonzai te tampi mi. Hinah Isaiah timi cu, rawl ulhnak kha hi biaknak hi ni ziat na ul thei, ni sarih maw, ni 40 maw na ul maw timi kha porhawknak ih hman ding kha a si lo. Khami kha Pathian in rawl ulhnak ih tumtahmi sawn cu kanmah tisa nei ding, Pathian puai pawl konak ding sawn cu. Kanmah nun a huam cahnak ding sawn cu. Kanmah lam ih porhawknak ding, he ni cu rawl ul tam ti porhawknak ding a si. Cu atu sin a zumtu unau pawl kan nunnak, kan zumnak hi kawhhran sung a si. Biakinn sung ziang kan tuah ti sa a si. Leng kan suah tikah khuitawk kan umnak hmanh khal ah, a farah zonzai, a nauta, umnak a nei lomi, dam lomi, thawng sung a tlami le an haimi pawl kan nunnak rori in Khrih Pathian Thlarau Thianghlim kan nunnak amah phuansuahnak ding kha Pathian in duhmi a si. Bawmh ṭulmi sungkhat pawl bawm uh ti, cang sarihnak ah America ram ah ka sim ṭheu ka, America ram thleng kum tampi um nain nu le pa sung le khat hmanh ih a um, khuitawk um ti theih thei lo ding khawpin pehtlai nawn lo tla kan um. Kawlram ram hlapi a ummi khal si kan sung le khat te kanmah ih ai pakan sung rori ṭuanvo kan nei. Sinah Bible timi cu ziangvek zumnak kan nei ti khal sehla, amai thisenpi unau sungkhat hmanh a zoh lo si cun zum lo tu hnak hmanh a sual sawn si. Ṭuanvo kan nei. A tam le mal cu thuhran ka si sehla maw? Kanmai ṭuanvo sungah khan kan thisenpi, kan innsungsang, kan hrinpi kha ṭuanvo kan nei. Cuah cu kanmai ṭuanvo hi tui American ram ah cun individualistic an ti. Bulpak ih zalennak hi an duh tuk ih, kum 18 an ti kim cun nu le pa khal hi zoh dingah ṭuanvo an nei nawn lo ih, zohman ṭuanvo, anmai nunnak lawng ah ṭuanvo an nei. Kha kha Bible a zirhmi sin an tlan lellel, an suak lellel mi sin. Himi cu ziang a sim ti le, farah zonzai society ah kan umnak ah kan miphunpi lakah a ṭawi hnawmi, ziangtin an ṭhangso thei ding timi kha kan zate ṭuanvo kan nei thluhmi si. Kan ṭuanvo kawhhran sung lawng si lo. A lenglam ah ziangtin kan society, kan miphun in ziangtin a ṭha thei ding ih, ziangtin Pathian thu ve a nung thei ding, thu ṭha a thei lomi ah ziangtin an thei thei ding, an ṭhangso thei ding ih, an nitin nunnak ah anmai nun thawi a pehtlaimi hmuah an ṭhanso theinak le kawhhran in rawl ulhnak diktak, biaknak diktak te cu va nun sawn a si. Kannih cu pastor tla cu Colh nitin ten puan saupi sin in biakinn ah a um ih, rawl ul thla cami room fate sungah to ih, puithiam, phungki pawl bangin inn pakhat ah ret ringring ih um dingah khan kan ruat. Ziangvek a si ding timi zumnak kanmah level kan nei cia. Kawhhran upa si le cuvek si ding, zumtu piangthar si cuvek si ding, tetti khan ṭheu ding, mi hmai ding ṭheu ding. Khawmtin te feh ding. Cumi hnak Bible in zirh sawnmi cu zumnak nung, biaknak nung timi sawn cu khualak ah society ah ziangtin na nung timi sawn kha na biaknak a dik maw dik lo tahnak sawn a si. Cucu kan ram ih ṭhangphawknak thlen a si. Zohhnik kan ram ah Khrihfa kan si nain Kawl pawl ziangtin hmu. Laimi le pawl Chin timi cu Kawl a le ti cu nep te, Yakhain a le ti cu nep tuk kan ti Kawl pawl in. Kan hna thei rero hmanh ṭong. Malaysia sin an theihmi maw, Rangoon an theihmi maw, khuitawk an theihmi ka thei lo. A le an timi cu ziang si, a ṭhalam si maw si, Laimi hrawkhrawl, Laimi hrawkhrawl dan cu Kawl le Kala, Yakhain pawl cu nep tuk kan tinak si. Ka thin a heng ngaingai khi cu. Ziang cuvek mi hrawkhrawl miphun ah kan cang Khrihfa ti. Ka ti rero kha Kawlram ah high school tlawng an phi, tlawng sayama pawl ca ruk duh lo kha cu. Tlawngta na nu le pa an si mi, ka nu ka pa cumi sayama cumi cu ca ruk a duh lo, misual a si, na nu le pa kan misual lu si cun. Thuphan per duh lo kha misual an cang. Cuvek dinhmun kan ram a si nan ruat dah maw ka thei lo. Cumi san ah hin kan nung, sansiah kan cang, kan san. Cumi laifang kan i kan biaknak hi tu hi, cumi vek kha si nawn loin a thlengtu, a siat zomi thlengtu a dinhmun a cang a si. Falam pawl dinhmun kan zoh ding kanmah a nai bik kan si ding a. Tunaite in cangan mi pawl ka siar, ka thin hi a heng tuk i ca pakhat ka ngan, ka post lo ka ret sal. Hakha kan unau pawl in ting 5 dollar, ting 5 mah $500,000 in Laitlang Southern ṭhangah rong kan bawl ding an ti. Kan Chin miphun pawl Buddhist an tampi an cang, Khrihfa si zomi hmanh an cang sinsin sa le. Cumi si duh lo in kan i Falam pawl in tho ti sa 5000 hmanh kan thawh thei kem ka thei lo. Fangkhat hmanh a thawh lo ding minung tampi ka thei. Cumi cun kan kuat a hech tun au cin cang. Kan thluak hi vai pawl in corrupt he an ti bik kan si. Ka beidong tuk ngai. Kanmah thawi fangkhat hmanh thawh fawn lo ding i, ramleng phun hra bia khat hmanh, ke kar khat, ni khat hmanh feh lo ding minung pawl in he chat ti an puar phawk sa, an au ciam sa. Kan san minung pawl i sabulm sa, an cala va tin su ciam sa ka cak ṭheu. Thungai si ka thin a puak kuai ṭheu. Tu zo kan ram, kan minung pawl, kan pek awknak tlai zo. Mi bur pi ah cun society ah ziang ṭuanvo kan nei nawn lo. Kan pu kan pa san ah kum 18 minung pawl i mipa si le ralkap an si thlu. Meisa kang ti cun ka paih paih lo ti ma zaten suak thlu. Meilam sial ding, lamzin sial ding ti cun an zaten feh thlu mipa maw. Nunau tidai khan i ta zaten pok thlu. Ka paih paih lo, lal hri fa ka si le si lo, kha vek i kua rawng a ding lo. Ci vek a si, society pakhat rin din ṭha dingin kan pu kan pa san lai hmanah ci vek i nung an si. Kan i Christian pawl in kan ram miphun hrangah, kan society, kan kawhhran hrangah ziang tluk in ṭuanvo kan lak timi, ziang ṭuanvo kan laknak kan nei nawn. Uitum ta sang nung rai, Kawlram biakinn saknak dingah thlakhat hlawh hi biakinn hrang kan thawh ti. An i ziang nan thawh ti cu nanmah nan thei cio. Kum khat hrangah, kum khat sungah thlakhat hlawh kan thawh ti. Cu hi tawk i biakinn lei hmuahhmuah i zo lo. FEBC an i minung an tam i ziang tinsan ne a thei lo. Cin ZCC ti ve, ICBC 1000, 1000, Matu pawl ka 1000, 1000 a ṭuan hmuahhmuah an thawh lo lo men. Falam i peknak kha cak lo bik, a phunzai tam bik, bonbora an ti khimi ke. Lai ṭong nan thei lo. Bonbora kan cang thlu. Cun kan innsungsang a sin si mi thawk hi. Nu le pa pawl in fale te thei ah kan ṭongsia pawl kan bar cian cuan nu le fate thinlung siat ṭheh. Cuti zo ni kula, himi kan biaknak pawl maw kan thleng thlu ṭul, kan rem ṭha sal khu keu, mission hi kanmah innsungsang kan thawk keu. Kan kawhhran sungah kan innsungsang ah thil ṭha lo pakhat kan hmuh si len, kanmah rori in rawl kan ulh kha biakinn i thla va cam si lo, kan innsungsang kanmah i khawhran keimah rori kan innsungsang tungding tu ding ka si tiah ruat thlang u si. Kan hri le hnam thuanthu kan zoh si le, Laimi thuanthu a thianghlimmi zohman kan um lo, kan thuanthu kan pu kan pa a bal ṭheh si. Kan tesin fa tiang i an ton lai dingmi citu rah an sang ding thuanthu sia kan nei thlu. Cu pawl hmuahhmuah kha kan unau sung le khat khal kha kan pu le kan pa mawhsiat tu si lo, kanmah rori keimah san si ka tesin fa tiang Pathian Thlarau in thluasuahmi ka si ding timi sawn kan nung kei. Ziang ruang te le hi tawk a simi cu ka vun sim bet ding i. Ziang ti. Kultu khuathim, a lo kultu khuathim cu tleu bangin ka canter ding a ti. Na khawruahnak sungah a thimmi, na hri le hnam thuanthu ah a bik le kan i Zahau pawl thuanthu tlai hri le hnam thuanthu kan sim si le a semi tam. An camsiat aw, khawkhat le khawkhat tla, sung le khat an khak aw. Cumi ruang tesin fa tiang an thih phak tampi an tuar si. Khawkhat le khawkhat an do aw, tisian in an cam aw, an khak aw. Hrin dang khlah, Tlaisun hrin khlah, Zangiat hrin khlah, khui hrin khlah, Hualngo hrin khlah, civek kan si. Zu zul sa in lai fang. Khuasia biak lai fang. Cumi pawl tu tiang kan tuar. Sihmanhsehla nang le kei tu san khai thimnak i kan san, kan ci le kuang, kan hrin lam a rak kho mi hmu kha. Eng a ka cangter ding si. Amen. Kan mai sin hram sin zo hrin ziang vek kan thuanthu rak si khalle. Kan ma sin sin kan tesin fa tiang i a emi, a thianghlimmi, a cakmi miphun kan si ding si. Bawipa amah in ka lo hruai ding a ti. Cang le kan nak. Keimah in ka lo hruai ding, amai tiamkamnak si. In hruai, hruai lo cu amai ṭuanvo si. Pathian ṭuanvo voi tampi kan tuah tum ṭheu kan bang ṭheu ṭheu kan pawl. Pathian in nan hnenah ka um ding ti. Kan biak Pathian te um ngaingai ke maw? Kan hawl ṭheu. Kan boyfriend, girlfriend vek fang kan ruat ti tiang, ka lo pawl. Pathian in nan hnenah ka um ding ti cun a um a si, zumnak men thei ti kan si. Asinain a um lo titu cu a tuah dingmi tuah lo ruang si ti ṭheu. Kan biakinn ah Pathian a um lo titu cu amah in a tuah ding tuah lo ruang si tu si na. FCCI ah Pathian a um lo titu cu FCCI kawhhran ah amah in a tuah dingmi tuah lo ruang si. A rawl ulnak dik lo ruang si zo kha. Tu sin fiang ten ka phawng. Pathian thlarau a si. Na innsungsang Pathian a um lo ti na ti sin nangmah na rawl ulnak dik lo na thleng a ṭul. Nangmah nunnak Pathian um lo vek na theih si le nangmah nunnak na rawl ulnak thlacamnak biaknak na thleng a ṭul. Zohman mawhsiat ding kan nei. Tu sin sin zumtu na nan hnenah ka um ding a si. Leitlun in thil ṭha kimter ding ti, leitlun in thil ṭha ka kimter ding a ti. Cun a hrek in prosperity theology an ti, lennak, Pathian zumnak lennak a si tiah an ti timi a hrek cun an ei lo cia. Bawipa Pathian sim nih, leitlun ah amai lo kawhmi, ṭuanvo lo pekmi vekin famkim dingin amai in ṭuanvo ka nei a si. Ka lo fialmi hi tuah la, biaknak dingin i bia la, rawl ulnak dingin rawl ul la, i biak seh leitlun ah na ṭulmi ka famkimter ding ti amai in thluasuah in kam ciami a si. Amai ṭuan si Pathian i tuah dingmi si timi cu. Kannih cun zumnak in a fialmi tuah ding lawng a si. Ka lo damter ding a ti. Tuihsun ah taksa thinlung ah thlarau a dam lomi kan um maw? Taksa dam lonak lawng si lo. Kan thlarau a dam lo le voi tampi cu kanmah kan cawk. Ka lo damter ding ti, damnak neitu kan ruh kan thlik ihsin kan samphang amah i tuah thluhmi si. Leitlun pumpi le thli le nat hrik hmuahhmuah khal amah i kut i suakmi lawng a si. So ka lo damter ding a si. Amah i kam cia a si. Curuangah cun Pathian i damter ke maw, damter lo ke maw timi thla kan cam tikah phan ding pakhat hmanh a um lo. Keimah biak dan Pathian ka dil dan sawn keimah nunnak a dik lomi ziang a um timi kan hawl ran zumtu na pawl. Ka kiangkap minung ah zoh in dik maw dik lo timi si lo. Keimah nunnak Pathian ka biak dan a thianghlim maw, thla ka camnak a dik maw, rawl ka ulnak a dikmi a nungmi ka biaknak a nung maw timi sawn kan zoh dingmi si. Cumi hnuah damnak hi Pathian leitlun ah kan taksa thinlung thlarau damnak famkimmi Pathian in kam cia si. Ka lo cakter ding a ti. Cah kan duh. Cah kan ti dah John Cena vek wrestler vek cah kha a timi kherkher si lo. Goliath vek khi cah kha tinak si lo. Nangmah na tuah ṭulmi mah ka tuah thei lo timi na nei. Zumtu na pawl tuihsun ah, "Ai, ka tuah dingmi ka tuah thei lo," ti nan um lai. Ka ṭuanvo hi tum tuk ka phur hi a rit tuk ka phur thei lo ti nan um lai. Ka innsungsang, ka nupi fate, ka kiang ka kawhhran ah ka ṭuanvo himi, mino hotu ṭuan ka pai nawn lo, nubu ṭuan ka pai nawn lo, pulpit fundraising ka pai nawn lo nan ti maw? Mi hmai zoh ka pai lo ti nan um maw? Nan nitin nunah Pathian a lo fialmi ṭuan suak thei ding a ṭulmi cahnak hmang Pathian lo kam ciami si. Pathian na tuah thei lomi pakhat hmanh lo fial lo. A lo pek lo dingmi pakhat hmanh na pa lo phut lo. Pathian a lo pek cia lomi nan hnen lo dilmi pakhat hmanh nei lo. A lo fialmi na tuah thei lo ding pakhat hmanh lo fial lo. Nu le pa hmanh kan fale pawl an tuah thei lo ding zianghman kan fial hna lo. Pathian cun na tuah theimi thei, na tuah thei lo lo fialmi si. Ka tuah thei lo ti na ruah cun nangmah le Pathian kar ah na biaknak, na zumnak, na dungtun ruang si. Pathian in kam ciami ka lo cakter ding ti. Curuangah cu zumnak hi ke kar si. Tisa kan cak kan tuah thei maw, tangka zian si kan nei timi pa rak si lo. Minung zian kan tam maw, tam lo ti si lo. Bawipa Pathian ziang a tuah duh timi sawn kha kan nunnak Bawipa a tuah duhmi cu amah na tuah thluh dingmi si. So, Philippian bu kha ka sim ringmi. Nan sungah na ṭuan a thawktu cun amah lala in a tuah ṭheh thluh ding si. Nan sungah thil ṭha tuah duhnak lo petu cu amah Pathian a si. Kha thil ṭha tuah duhnak nan neihmi ṭuan suak dingin amah lala in a ṭuan thluh ding. Cun Pathian thlarau nan sungah thil ṭha tuah duhnak a lo nei, a lo pek sin tuah mai u. Bawipa, nangmah na tuah ding si ti ka thei. Zumnak hi ke kan kar ngam lai hlan lo, zumnak Pathian a ṭhatnak hi a hum caan ah kan hmu ngaingai lo. Moses kha Izipt ram ah Faro hnen ah Pathian a thlah tikah meithal pukpi tumpi a pe. Pe hlai. AK-47 a pe maw, pe hlai. AK-47 thawn va feh sehla cu a ngam tla ngam deuh men tiah na phan so. Ziang ha pe. Na neihmi ziang ha si ti. Na kut sungah ziang ha um. Na kianghrol kha ko ti. Kianghrol pakhat thawi Izipt siangpahrang pa va do ding cu mi a si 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 lo. Tu Iran ram khi kianghrol pakhat thawn va do ding lo fial si a duh nan um ke maw? Mi a bik nan si ke si si lo. Zumnak i feh ding in si, nitin zumtu na pawl, tuihsun ah ka lo cakter ding a ti. Tuihsun na dam sung i Pathian ṭuanvo lo pe maw? Amah na ṭuan suak thluh ding si. Na tuah thei lomi ti na thei tikah lungawi sawn aw, Bawipa nangmah na kut cak lang ding maw ka lungawi si. Amen kan ti ding si. Amen. Tuisun kha biak le kan timi tangka na dai lo. Sihmansehla Bawipa in pe ding ti zumnak ke kan karmi si. Mah lam ah rawngbawlin tampi in 2013, 14 Jesuh rat lai hlan lo ṭhang vivo ding kawhhran rawngbawlnak ah tlan cak sinsin ding kan si. Kanmah i cahnak si maw si lo, kanmah i thiamnak si maw si lo. Minung lam kan zoh le kei cu ka beidong. Pastor ṭuan lo i keimah i office i daite i tau men ka duh sawn ngai a si ti le cu ka ti sa na cu. Kan zumnak mit ka zoh tikah kan tuah thei lomi, kan tlin lomi ka hmuh tikah, Amen, Bawipa, kan tuah thei lomi i theihter sinsin awla cucun nangmah i hmin sunlawi na na huam cahnak cak sinsin ding a si tiah zumnak in nak tirsa a si. Zumtu na pawl, zumnak in ke kan unau kan nau pawl kan zoh tikah kan thanau ding. Sihmansehla thanaunak si lo in Bawipa i cahnak a lang sinsin ding a si ti kha mangbangza Pathian in in kam cia a si. Tidai tamzet mi hmuan bangtuk siter ding a ti, cang 11-nak. Tidai a tamzet mi hmuan bangtuk ka lo canter ding a ti. John sung kan sim ringring, keimah i zumtu cu ti Jesuh in an sung sin tinung a luang suak ding a si. Hi tidai a intu cu kan sung tinung a luang suak ding a si. Tidai tamzet mi hmuan bangtuk ramsa zukneng sakhi le ramsa citin tian in an rak tlan ṭheumi hmuan bangtuk na si ding. Ziangtluk thluasuahnak sa si ti lo. Pathian kan biaknak a dik i rawl kan ulhnak kha leitlun ah ṭuanvo kan neihmi piau na felte kan ṭuan ding kha thupi sawn si. Midang ziang an tuah timi par a hngat aw hrimhrim lo. Kanmah in ziang kan tuah timi par a hngat aw. Cuti tidai a luang suakmi nangmah i nunnak sin na ṭongkam a theitu pohpoh in hlawknak na neihmi na hman suaknak pohpoh ah a rak dongsangtu hrangah thluasuahnak, nangmah innsungsang a luttu hmuahhmuah lungawinak, na va lennak pohpoh ah lungawinak, nangmah thawi mawṭaw to tlangmi pawl hrangah lungawinak, nangmah thawi a beumi phone na biakmi pawl hrangah thluasuahnak, nangmah nunnak sin Bawipa Thlarau Thiang in amah a phuangsuak dingin midang ah damnak, ṭhatnak, lungawinak an co ding si. Amen. Hi kawhhran a rak khawmtu le hi kawhhran kan va lennak, kan va palnak kawhhran kha thluasuah dingmi a si. Nangmah bulpak na innsang, na innhnen khal kha na veng, Regency veng le Southport veng kha thluasuah dingmi si. Culo kha Pathian thluasuah in pekmi si. Tuisun ah kiangkap midang ah a thi ni par ah hngat nawn lo si. Kan khansa chiat, kanmah feeling ah khan hngat nawn lo. Bawipa thukam sawn a si. Ziang sim bet ti le nan a kiak ciami remsaltu ah ka lo canter ding ti, cang 12-nak a kiak ciami kan hrin hnam thuanthu kan sim zo, kan innsungsang thuanthu kan sim zo, kanmah bulpak nunnak khal ah kan zoh si le nan thuanthu vun ruat sal lo lo. Nan thinlung kha hliamhma tampi a um ding. Keimah nunnak khal ah ka bia te tla ka ngan ṭheu i ka nunnak cu scars of life, hmaser hlir khatmi si. A caan caan cu meisa lakah ka feh i thirkor hruk vek ka feh ṭheu. A caan caan cu hlingru lakah ka feh i cuan natnak thei lo law lo vun sahpi nei vek ka fehmi. Nan nunnak thuanthu nan zalmi thlitlaknak, riahsiatnak, lungawinak le kha nan duhthusam famkim lomi lakah, harsatnak tampi lakah sihmansehla ziang a ti hinah a kiak ciami nan nunnak tlukbahnak sin ka lo kai tho sal ding a ti. Nangmah nunnak ah a dam sal ding i mangbangza Pathian hmang a hmang suak thei ding a si. Kanmah cahnak a hngat nawn loin amai cahnak a hngat aw in, amah in kan nunnak kha tuamdam thluh ding, kan thinlung, kan thlarau, kan nunnak kha, kan kawhhran, kan hrin le hnam, kan miphun, kan ram kha a tung ding cutikah cun Bawipa Pathian amah a phuang suak sawn ding a si. Amen. Cun na thuanthu a vun zoh sal si le nangmah nunnak na zoh sal tikah mangbangza harsatnak na nei men thei. Na thanaunak, na riahsiatnak hmuahhmuah kha a kiak ciami, a kuai ciami na lung khal ka lo tuamdam sal ding a si. Cumi cu Bawipa Pathian in kammi si. Cumi cu na ziang cin ringringmi minung siter ding a ti. Cang hlei nak mi in na thih hnu tiang khal a lo cin ringringmi minung ka lo siter ding a ti. Leitlun ah taksa i kan tuar pawl cu kan taksa kan thih sin a cang. Hminsiatnak cu thih hnu tiang khal hlo thei nawn lo. An thih hnu tiang hman an rel ringring. Cunu cupa, cute sung, khate sung, khate hrin an ti. Hminsiatnak ringring cu a hlo thei nawn lo. Cuvekin hinah thukammi cu khaisiatnak lam si lo, hinah cin ringringmi a ṭha lamin mangbangza thluasuahmi innsang, nangmah nunnak, na innsungsang, na hrin le hnam, na miphun tiang khal i cin ringring ding, hminsin tlak nan si ding tiah a simmi si. Cucaah cun Baibal i thu in kammi nangmah le keimah hi biakinn FCCI sung maw si lo. Leitlun pumpi nangmah lo theitu hmuah khalin cute sung i vekin cupa cunu vekin thluasuahmi si hi an duh ding a ti. Abraham hnen thu rak kammi cu nangmah thluasuah lo pekmi vekin leitlun mi pawl in kan in a thluasuah an dil ve ding a si ti. Amen. Hi tu FCCI kan chairman pa, kan nubu, kan mino pawl vek i thluasuah an comi vekin midang kan co ve ding Pathian an dil ding a si. Cun Pathian in kam a si ti si lo. Amah kha ko tiau lo. Kan i refugee pawl i comi vek cu zo si co duh ding tla nan ti men thei. Kan i refugee pawl comi kha sawmi cu zoh si co duh ding, refugee can nan duh ding maw si nan ti men thei. Nazareth church kan um lai kha ka lo sim ṭheu kha. John Carr te khi kum 35 si America ram ah church 20 leng lo rak din zo. An nupa ten kan hnen rak khawm tikah, zanlam cu an nu hi Mirang hnenah va khawm i a ṭap in tet ti ka khan. Kawlram mi pawl te minung malte sa an hnen ka khawm tikah an hnenah Thlarau Thiang an pawlkomnak ka hmuh tikhan ka lungawi tuk. An comi vek Thlarau Thiang an pawlkomnak kan church um ve sila ti thlacam. An duh ngaingai hau kho. An duh ngaingai, nangmah i comi Pathian i na comi an duh ngaingai hau kho. Nangmah i lungawinak na comi, thluasuah na comi in an duh, leitlun i an ṭul tukmi thawnginn sung i tangmi million hnih pawl in nangmah i comi lungawinak hi an duh tuk hau kho. American million pawl, president pawl in bang a si ti, thinlung bang a si zan i theih theih lo an ruah ṭheu caan ah nang ngawk duh deuh tha cun i ding kan neih mumal lo kha le, dah ṭuan in fire kha kan ngawk men si lo. Amen. Bang Pathian in a kan zumnak ruang a si, na comi vek kha, mi nan co duh ding a si. Nangmah le keimah cu, oh, ken ni ve kan i kau ran te, na refugee dinhmun te nan ruat men thei. Na comi, mi tampi nan duh ding a si. An lo thei ringring ding a ti. Cun nunau pahnih ka sim ṭheumi ka vun sim ding. Run cing ringring a ti, pakhat cu. Bawi cun, hi nu hi run cing ringring, ralrinnak ah ka lo pek si. Lot nupi kha, a salam zong cing ringring. Rahab ka nunau nu kha, run cing ringring, Bible sung a nganmi si. Nunau veve an si, zo dinhmun ṭha sawn, an nun lai cun. Lot nupi kha dinhmun ṭha sawn si, million zet si Lot kha. Sodom le Gomorrah khuapi sungah tuurual hman, Abraham thawn, a pupa thawn, an i ram, an rannung thlanak ding hman um nawn lo, buai khop khop in tuu tampi nei million si. Rahab nunau cu leitlun a nun lai cun khuapi kel kom in nau tat rero mi si. Zohman zianghman si lo mi, naw ci zual khai nunau ṭha lo ti si. Sihmanhsehlaw leitlun ah Bible ah tahṭhim ding ah leitlun a cem lai hlan ah an thei rero dingmi ah minung pahnih a um i cumi lakah cun cui nunau Lot nupi cu a salam ralrin peknak ah thei rero ti. Cun tuihsun ah in kam ciami cu keimah ah nan thlacamnak hi na ka lo fialmi tuah uhla, cucun keimah Thlarau Thiang lo hruai nain na hmin hi leitlun a cem lai hlan lo an lo cing ringring ding. Amen. Hi kawhhran na innsungsang, cute sung, cute hrin, cu pa, cu nu, an ti ding an lo rel ringring, nangmah an lo theih ding thil ṭha na tuah tinten an hmin khan sal ringring mi si. Cun Pathian in kam si. Tuihsun zianghman ka nei lo tiah hlah. Min in nau tan zianghman ka si lo tiah hlah. Tuanvo zianghman ka nei lo, zianghman min ṭhan ka nei lo tiah hlah. Nangmah na neihmi ruang si lo, Pathian nangmah nunnak i a hman ruang, a tuah ruang ah cun leitlun a cem lai lo cin ringring si. Cucu na hleilinak ti, Pathian rennak i lungawinak coter ding a ti. Lungawinak a coter ding hleilinak ah. Cule leitlun minung kan si nain minung pawl in duh bikmi cu lungawi diremnak a si. Million pawl khin lungawi diremnak in tangkai lei thei, billion billion an lei thluh zo ding. Nang le kei lungawinak kan co nawn lo. Minung i an tumtahmi cu lungawi diremnak a si. Nunau mipa sualnak in, zu le san rit theihnak in, zunri tikah anmah lam an hngilh aw i, zunri tikah himi tluk i a changmi khi himi canpi an ruat aw i, zunri tikah cak lem lo tla kha Bruce Lee nak cak sawn ve an ruat mai ṭheu. Cutikah cun lungawinak mah lam ah pawrhnak ding kan hawl mi si. Sihmanhsehlaw kan i zumtu pawl cu Pathian rian i Pathian a duhnak na nung a si ahcun lungawi hnangam daihnak kha ka lo pek ding a si. Filipi bung 4 sungah ziang tin, na khuaruahnak le na thinlung khal kha amah Pathian Thlarau i daihnak Pathian Thlarau a lo kilven sak ding a si. Cutikah ziang vek thlipi hrang kha sila, na kiangkap ah mi 1000 tluk a la sila, nang cu na him ding a si. Hai lungawinak cu lo pe ding zohman ruk thei lomi, lungawi hnangam daihnak ziang cat bang lo i ziang vek natnak ṭhalonak Satan i hmanrua phunphun lak kala, riahsiatnak phunphun lak kala, lungawinak kha Pathian ka lo pe ding a si tiah in kam cian a si. Ho, hna a dang um lala, cang hlei le hna. Leilung pumpuluk ah upatmi ah ka lo tuah ding a ti. A va mawk ve tiu. Leilung pumpi ah upatmi ah ka lo tuah ding. Tahṭhimnak pakhat ka van sim ta ni, ka nung lai reipi ka sim zo. Midumnu pakhat hi Washington DC ah laundry ah hna ṭuan. Puansawmnak ah. Puansawmnak na ṭuan nan thei cu man tangka an payment man a mal bik pawl si, minimum pay na ṭuan si. Nitin te puansawm mi puan hnih puan a va hruak sawp i a bill i a ti ro i a bill sa le amah neitu te nen a ti ret sa. A ṭuan rero. Nitin te tlun zongah bank account mi ah pia, pia nawi tete kha va thlak ringring nitin te tlun zongah. A pia ngahmi te kha, khalai cun pia te na rak pe cu mu. Tangka tampi man, check man pia, tangka fine na pe mi kha, a va thlak ringring bank ah. A ṭheh tikah, a tar thlang kum 65 pinsin a cu. Bank ah ka feh tikah, bank pan ziang ti, ka pi tangka ziang na nei maw? Ka thei lo. Ka lo sim ke maw? Aw, ti. Quarter million a nei. Ruat ding lo. Nitin te i puan sawp si, an hna ṭuan mi cu. Nan ni le kan ni, tui warehouse hna ṭuan kan pay tam tuk lam. Thil laundry hna ṭuan cu an payment bik si. Nitin te na pia te kha khong rero. Cun an tar thlang tikah quarter million a nei. Quarter million a nei tikah cun khai quarter million ting hnih le hrek kha ziangzat a si ti kha thei lo. Cucu ziangzat saw ti. Casiar kha thiam lo. Ca thiam lo mi si. Asile ti hitin, a tlarin hitin a re ti. Hi zat hi thawng khat si sehla ti. Tin a re ti tin. Hi zat hi na tangka si. Ziatin na hmang ding ka pi a ti. Ka lo tuahsak ding a ti. Ok a ti. Hi zat hi a ti. Ka tu le fa hrangah si lo. Cun hi zat hi kawhhran ah biakinn ah ka pek ding a si kei. Hi zat hi a ti. Tingkhat le hrek kha college ah midum tlawngkai thei lo pawl hrangah scholarship ah in retsak aw a ti. Khalai fangah a reipi zo i tingkhat le hrek tui million tampi man si. Cu tikah cun tlawng khalah an min an ngan i a fehnak paoh ah mi hmuahhmuah president khan salam an pek an si. Leitlun pumpi an theih an si. Ka sim duhsan cu ziang a si. Bawipa Pathian nitinte a lo fialmi thil fatakte kha rinum zetin na tuah tikah na khong, na bank account kha vancung ram ah Pathian rak ret ding ring si. Amen. Cuticun leitlun i mit hmuah cun nau tabik na si men thei, refugee lo timi na si men thei, warehouse hna ṭuan na si men thei, rawlsuang na si men thei, kawhhran ah dunglam i to na si men thei. Sihmanhsehlaw nitinte nangmai ṭuanvo lo peng fate bik kha Pathian bank account a lo retsak tikah cun vanram na kai tikah ka fapa a million dollars, million reward lukhum ṭha ka lo pek si. Tia leitlun ah mi hmuahhmuah i theihmi upatmi na si ding a ti. Tia hleilinak a sim bet cu pupa pawl comi ro co sal ding a ti. Kan pupa pawl ro comi, kan i kan pupa cu zo si. Abraham i tesinfa zumnak kha kan pu cu Abraham si. Zumnak Jesuh Khrih zumnak nung i nungtu hmuahhmuah cu Abraham tesinfa kan si. A ro comi Abraham na kam ciami ro hmuahhmuah nang le keimah i ro co ning a si. Amen. Jesuh Khrih ziang ti Ephesians ah nan ruah ban hnak i tam sawn, nan ruah ban lo tiang khe thluasuah Jesuh Khrih a lo retsakmi a si ti. Curuangah cu tuisun ah kan dinhmun, kanmah i chin i par phunzai i pan man lo, kan kiang kan kawhhran le kan innsungsang kan dinhmun mi par kanmah Pathian kan biaknak khalah rawlulhnak dik, kan kiangkap ah society ah ṭuanvo kan neihmi, ziang kan neih, ziang kan tuah thei, kanmah inn hnenah, kan kiangkap ah, kan miphunpi, kan sung le khat parah ṭuanvo kan neihmi Bawipa Pathian kanmah hmangin tuah a duhmi kha thluasuah in pek duh ruang a si. Misual misan tlai lo le thlarau lamah farahmi na hmuhmi kha Pathian nangmah hmangin thla camtir a duh, nangmah hmang bawmh a duh, na u le nau na hrinpi thuanthu a siatmi pawl nangmah hmangin tuah ṭhat a duh. Curuangah cun kan kawhhran ihsin kan miphun hrangah nangmah le keimah i meisa ve kam ali kan thuanthu thleng thluin a siat zomi remṭhatu dingah Pathian nang le kei tuisun in kawh mi. Amen. Pathian kan zaten thar thluasuahnak pek hram seh.